Hello guys, welcome to my YouTube channel, Bheem Borbo. Ajkal je je nahi phone lare, bekkune WhatsApp laribong mone gorong. Te goda songsarot rini sele yo, June 2024 statistic-ot judi rini sele, 3 billion jone, mane 3 billion user, mane je active user WhatsApp lariye agon. Te se moddedi songsarot ikke onek hacker nigillon. Hacker-une hi goron? Ama account-un hack gurinei ama somajjettun, te ama group-ottun, ama close friend-ottun mane tara ama nange gurinei tenga magonde ai. Te se badeyo ama nangani thik se guri tara harap guri di paron. Te ama nange gurinei bojong hammo guri paron de ai. Te sokkene amatte mane future-an, ama future-an bojong oi pare senotte. Senikke no obatte ecche video bot sigibong olode ama WhatsApp-un hack no obatte ami hi gora puribo. Te by chance hack olode ai, hack ole salen ami first hi guribong? Hudu ami report guribong sini mui iyot video bot tomare bekkunore jan dibar chesta gurim. Senotte puli muttun duri thum song gome dalen sebatte bekkunore hojoli gorongor. Te bego akke check guribong olode ama WhatsApp-o hono hacker-e link gocchon ni, manje link gocchon ni sen check guribatte ole uguredi tinno dot agon sot jeba. Te link device-ot sibiba. Te iyot ami degibong honna login oye nahi ama WhatsApp-ot. Device status toledi iyot mor window age, window olode mui laptop-anot link gocchong hinotte sibe age. Te sot judi tomar judi jempai thele ba jeguno phone-o nang judi thele sale mone goccho sibe manje link gocchon. Te senekke ole tumi ek polla tap guriba, tap guri gurai logout lega agede sot sibiba, te sokkene gai gai mane tara link gocchonde siyen mane unlink obo. Te se poredi ami back jebong, back janar porendi tinno dot agonne sot jebong. Te setting-ot sibibong, setting-ot sibenar porendi account-ot sibibong. Te iyot ami degibong two step verification agede sot sibibong. Sibenar porendi sebeden ami turn on agede sot sibinei show bo pin set guribar amar option thebo. Te se show bo pin ami set guribong. Pinun amar jokke obak edot thai para babotte gurinei ami set guribong. Porendi puri pelele ami adekke login oi no paribong senotte. Te ei pinun set gorana mulloan olode ami jokke ei two step verification-an ami on guribong. Sokkene hacker-une ama account-o hack guribar sele indi mane amar notification ebode ai, ortat code ebak. Te se code-tun ami judi tarare no dide oi, sokkene tara ama account-o hack guri no paribak. Te ei pin-no marana porendi dogan ole tottuno saptai di polla ba tin polla senekke gurinei uttom magibak. Te ibe olode security-tte aide, ortat mane to account-no safe age na nei mane tara joga sande ai. Te two step verification guri gurayo judi by chance toma account-no judi hack oide oi, sekkene tumi ekkan jinis guri paribade olode, cyber helpline-ot tumi call guri pariba, iyot mui donge siyen madi pariba, toledi phone number di oide siyot direct gurinei tarare phone guriba, toma problemsan mane details gurinei tarare janeba, te sokkene jingri nahi action guribar lage, singirinei tara sokkene action guribak. Jittur pare tomare tara help guribak. Te ecche video bo sittur song ok, video bo jodi gom lagile mo channel-o subscribe guri diba. Te enikke informative video aro porendiyo banebar sem. Ei video bo toma somajjere, toma group ore share guriba, jene tara hacker-unottun mane secure gurinei thei paron para, share guriba. Te video bo jodi gom lagile share guri diba, comment guriba, like guri diba. Bekkune suge theyo. Bye bye.